Prajing siida o, ima ka ngahan su? Masa Subung. Masa Subung. Aw. Qbalak cih rmngaw ina huya ha. Ni, piya ka hngkawas su, Sa? 88. 88. Ima ka ngahan tama bubu su? Tama mu Lbak Dahang, bubu mu Subung Buhin. Pnaah inu rudan su, Sa? Tama mu pnaah Skahing. Skahing? Ka. Han. Bubu mu pnaah Bsuring ka. Bsuring. Han. Mntucing su inu, Sa? Branaw. Branaw. Piya ka mnswayi su? Mataru nami. Mataru nami o, yaku nanak srangi sayang da. O, kiya hug. Ga qmpah inu sayang? Ima kiya? Mnswayi su. Ga msrangi hini ga? Nga yaku nanak. O, isu nanak da hug. Qmpah manu seuxal mnswayi su? Ida qmpahan bi. Qmpah bi ga, qmpah baga. Qmpah baga. Iya. O. Piya ka laqi su, Sa? Mataru. Duwa su spgun hini mataru o, ima ni ima ni ima. To, Arung ha. Asing. Angaw. Akung. Asyang. Amin. O. Mataru. Mataru ka laqi su, ga qmpah manu sayang hug, Sa? Wada kekong ka kingal ha. Wada ngat ka dha ha. Ni, ga kami kojo ka Arung mu. Ga qmpah alang ka Asing. Ya, wada kekong gain ka laqi ku hini kila kila. Amin ga? Ga qmpah sapah hini. Ga qmpah sapah hini. Ki, ga cika inu ka mnda mrata? Ya, Amin mu, Amin. Amin. Ga qmpah inu sayang? Iq. Han. Hawlang bi mrata hiya ga. Snknuwan ka kekong su yamu snaw su? Sntrngan su yamu snaw su, snknuwan? Matung hiya o, 剛好20歲，21歲 yaku. 我大1歲。 Han. Masa smhulis. Ni, bitaq sayang ka pnspungan namu yamu snaw su o, ini srngaw ana pxal hug, kuxul misu balay wa msa ga? Masa mhulis. Ini rngaw ana manu ru, wana qmpah nanak hiya. Yaku o, mniq ku sapah kmlawa laqi, ida ku ini qmpah paah nami mstrung. Malu bi snaw mu ga ni, ini ksaang uri, ini sipaq uri. Ini adas maduk sa musa qmpah yaku ga. Wana kmlawa ku sapah laqi ka yaku. Han. Bitaq nami mstrung ga, paah nami mstrung ni bitaq sayang mnarux ka hiya da. Ngat nihan kida wada kan albuk na. Duwa su srngaw hini sayang hug, quri saw rrudan snaw su Matung. Nasi, rrudan na o Matung Tumun. Quri kuyuh hini. Tumun Wilang. Tumun Wilang. Quri paru duwa su srngaw hini kana rrudan. Aji ku kla duma duwa. Saw rudan dMatung hini aji ku kla kiya. Bitaq sayang ka isu o, manu ka ini su bi shngii hug? Ni pnspuan su hiya na, ini su bi shngii. Malu bi siida ka Matung mu han ga. Ini knarux siida han ga, ida nami musa rihay kjiyax yami ru. Wana Utux Baraw ka gisu mu stmaan yaku sayang do. Balay. Ngat ana manu da. Balay. Kiya. Kiya ni, Matung ni o, quri saw knsiyangan na o, manu ka hmgut balay lnglungan su hug? Ini, paah nami kekong o, ini bi sipaq ana cikay Matung ni kika paru balay qrasun. Kiya. Maya isu ka smipaq hiyaan? Ini ku sipaq uri. Okay, okay. Ngat kari mhayan uri. Han. Han. Msuyang balay sa. Malu bi ka Matung mni aji na ka. Msuyang balay. Mita ku kana snaw dha ga, smipaq ku ha misuko. Ini smipaq ku ha Matung ni. Smparu balay mita mnswayi aja ha lqian rudan niya. Miyah tuhuy Pratan ha. Ida miyah mita yami kjiyax wa Matung ni, malu sida ga. Smparu balay qmita quri mnswayi rudan na aja ha. Bilaq ku suxal sa Matung ga, rmngaw Matung ga. Bilaq ku suxal sa o, musa ku mangal hnu sa, wawa rudux payi na hiya ga. Ida mu bitaq ngalun sa wawa rudux sa, yahan mu tmabug sapah sa. Kiya ksun na payi, payi Ubing. Matung. Ini klai na payi mu. Ini sangi na payi mu. Kana laqi su mataru nii o, kla kari Truku kana hug sa? Kla. O, kla. Ki sa mntucing Truku, ki sa aji pais hi. Aji pais hi, tucing ta Truku. Iya. Sangay ta ka kari Truku da. Ita Truku sa, mkdgiyaq ta ka ita, tnsamat ta uri. Quri saw dgiyaq nii o, lala bi klgan ka samat ga mniq hi. Klaun su hug, mmanu samat ka ga mniq ska dgiyaq? Dosa srlnu hin sayang hug. Kumay. Ni manu, rqnux. Ha. Ida kana saw mirit ni bowyak ni saw rungay dga. Ki kana, ga ki kana ki da. Han, han. Suyang balay, lala bi klaun su na sa. Kla ku, kla. Sida kan bi tunux su na. Quri saw mskiya baraw do, manu ki da klaun su? Qjiraw, cyaqung. Ya, lala balay ka saw qbhni hay. Quri saw ita Truku sa pnyahan mniq ta dgiyaq suxal na, pusu balay pnyahan ta uqun na, manu hug sa klaun su? Masu. Niqan na? Ida bi ungat ka sayang do, quri hini mhuma masu ga. Wana masu ka klaun su pnyahan hug? Sqmu, sqmu uri. Bunga. Sari. Kiya, ga hi kana ka hnu do, uqun ta ita Truku dga. Ungat ana manu do. Aji ka uqun Teywan sayang, lala kiya. Sngkla su ka hnu sa, ta ga suxal ma ka tama mu sa, mhuda balay misan da, krpuhan da sida. Krpuhan da sida ga, bunga o ngalun na ni lbngun na dxgal. Iyux aji ksburaw, misan ungat ka uqun o, krihun na ka lnbngan bunga da ni uqun da. Mhuda maaw balay, mhuda mskuy sida. Sngkla su saw nii ga? Ini sa tama mu. Kiya ni, mniq ta dgiyaq suxal o ungat ka empsapuh niqan sa. Mniq ta dgiyaq suxal na, huya msa ka hnu da, mstrung ta mnarux do o. Musa ta miying manu saw uqun do hug, iyux saw pkeungat mnarux? Manu, layat, gi mntaha bi ga layat. Rasa layat. Ini kla ku, mnga uqun. Kiya layat kingal ni. Duma na musa mangal gamil. Gamil manu ga, dara ga, dara qhuni. Ani ka dara qhuni. Iq, dara, dara. Musa mangal ki uri sa gamil, puyun dha ni mahun dha bgu sa. Ni manu kingal ga? Sama. Sama. Gamil sama ga. Gamil sama. Uqun dha uri. Puyun dha bgu ni. Ana sayang ida niqan ka kiya ga. Han. Saw aji hug, ana spriq nanaq sapuh ta Truku, rnabaw qhuni uri ha. Lala bi knlgan ha. Kiya ni, rahuq na hini. Ha? Ini ku kla duma. Rahuq na saw nii do o, ungat da? Su ini strung namuh? Namuh, ini ku kla namuh, saw smapuh seejiq. Ini ku kla. Niqan ka hini, alang hini Tkijig ga niqan saw kiya. Alang Tkijig ga? Qnbahang su. Qnbahang su kiya. Strung na. Ini ku strung. Quri yamu nniqan su Branaw suxal o, daqi su ini strung uri namuh? Ungat, ungat. Ungat yami. Ini rngaw rudan su? Hay? Ini rngaw rudan su? Ungat, ini rngaw. Namuh hay. Sayang o ungat, ini su qpah ana manu ka sayang ga sa hay? Klaun su ka pnyahan rudan su? Kiya, pnaah Branaw, pnaah Bsuring bubu mu, pnaah Skahang tama mu. Skahang. Ya. Haw. Kiya ni. Alang su Skahang ya. Nggila ku o. Hiya o, hiya o, quri Dowmung hiya o. Kiya, ska. Muda ta hiya ni muda Klbiyun ta Nantu da sa elu ni. Muda dgiyaq Klbiyun, 奇萊山 ni. Kiya, kiya. Dhuq Truwan, nsgan Nantu. Kiya. Pnaah quri hi ka tama mu. Kiya. Kiya ni quri saw pnyahan rudan su o, nasi mtduwa o, tduwa su musa qmita. Aji ku pdhaq sayang na, aji ku pdhaq qmita. Inu ka alang na do hug, ini ku kla uri do. Nasi saw qbsuran mu mha mkla kiya do. Aw ku bi 4歳 hug, wada ungat tama mu ga. Kiya. 4歳 ku siida, wada ungat tama mu da. 4 hngkawasan. Wada ungat tama siida o. Mslupung namu yamu Matung, mstrung namu o, ndaan namu mslupung namu hug? Aji uri o dndulan namu na rudan mstrung namu yamu Matung? Ini, mcesaw da. Musa mrata ka Kiyo ni, niqan ka pnaah Branaw musa mrata msupu hida. Ni kiya da, ming ngahan, wa alang nami da ga. Kiya ntah ya, mksa ka daya do, miyah ka daya ni da. Kiyo o, qbsuran Kiyo, da Matung. Qbsuran Kiyo ha. Qbsuran Matung. Ndaan namu mstrung Branaw siida o, ida niya niqan ka ndaan namu mslupung ka yamu Matung? Ini psjiyax balay, ini psjiyax. Ini psjiyax. Jiyax nani o, pnklaan namu yamu Matung o, ungat manu saw shlisun ni ini su bi shngii? Nasi yamu Matung musa namu plak, pdduuy namu baga, pprngaw saw bblaiq. Maa su mhulis? Tduwa su rmngaw kana, ini huya. Ungat ka anu, ungat ka mdduuy baga ha. Ya hug. Smahu ya. Ga gaya suxal ita rudan suxal kiya. Iq o, balay. Ini saw sayang, mdduuy baga laqi sayang ga. Rudan suxal gaya na balay saw nii na. Ana dmuuy baga ini tduwa. Iq. Ha, ini nasi da ka kuxul su da, ida ki da. Manu? Nasi da ka kuxul su ka uwa da ga, ida ki ka ngalun su da. O, kiya hug. Iq, ini tduwa saw hanu. Pdduuy baga? Tduwa. Ini su rngaw ana kingal, ana pxal ka quri Matung kuxul misu msa, ini rngaw? Ini su rngaw? Miyah nami, miyah 結婚 hay ni do, rudan nami ki da, sungkun na bitaq 天祥, mapa nami utubay. Rudan ki da, paru kana laqi nami ki da. Hiya uri o, kuxul misu msa, ini su na sihay rmngaw uri Matung? Ungat bi kari nami do, yami Matung nii do. Malu bi, malu bi seejiq hiya do, aji naqih. Truku balay o. Iq, qrasun balay. Truku balay, Truku lnglungan na Matung. Mkla ku balay Matung. Mkla su tminun hug sa? Ini ku kla. Rudan su, bubu su mkla tminun? Bubu mu ka mkla suxal. Quri saw pnyahan lukus Truku o, manu ka pusu balay hug? Pnlukus ta suxal, manu ka pusu balay? Krig o manu hug? Krig o. Krig hug. Paah krig. Iq. Niqan ka qaya dha da ka anu, jiyun dha hi da ga. Ini ku kla sam, man. Pndosay. Pndosay, muda gmriq ga?